Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà Kristu vdòng té rà we mvtú rì wa we wálv́m ní svng yv̀nglv́m wàí, vnvm vchvng rìé, kvt bǿì we shǿngtø̀ng tiqtø̀ng nø tiqni mèpvng tiqni tē long we svng shóngshàìe. Wepadø rvcv́ngcè tiq gǿ lvpat gø té tǿng long we svng Gvray shóngshìe. Tiq tø̀nzán nøt vnvm vchvng rìé, vdè góng øp dv́ngshì we taq vrv̄ngshìlv́m nø tø̀nzán nøt lòng íe. Yalòng nø rvcv́ngcè tiq gǿò kv́mnøt vl we tvrà dvtanshì we mvdv̀m lap laqyà tiq lòng íe. Tø̀nzán nøt lòng íe. Neí yv́ngshì we rvcv́ngcè laqyà íe. Yesu taq yv́ng lúnshì we laqyà tiq lòng gø í daqe. Ngv̀nshàí vrèò we kadv́ngte luq nìgø chutchv́ng bv̀nlì vdv́ng høq Yesuí wá dvdv́ng daqà we nø tø̀nzán nøt rvt íe. Yesu nø Getsemani kùlwàng kèní Golgota mvrùl yv́ng høq dvshá yàng tø̄ nò nø chutchv́ng we bv̀nlì dvdv́ng daqà dø̄ nì, nøngmaq rvcv́ngcèrì gø tìløpløp shàì ni kèní vdè lvpat beni høq mø̀í ni, Yesu tuq daq ni høq tø̀nzán nøt ní rvcv́ngcè lvpat taq cúnshì ràìe. Tø̀nzán nøt yalòng nø vdèí dèda mò we mvtú, vdè èkv́m bø̄ we tvrà tiq lòng lòng rvt màdv́ng høq, vdv́ng yv́ng høq, kadv́ngte rvzaq nìgø, kadv́ngte yvk nìgø nøt shvyv̄ngshì nø vdv́ng høq, lún høq dvzaqshì we nøt vl lòng svng wàe. Yalòng nø tø̀nzán nøt íe. Kristu Yesu vdòng taq nøngmaq té rà we mvtú tiq lòng íe. Vní Gvray dang nøtlø̀m nøt vnvm vchvng rìé, vsvng tiq gǿ shvlv̀l í we shálv́m tiq lòng nø vsvng yagǿ nø Gvray dang kadv́ngte nøtlø̀me ma wa lòng íe. Rvcv́ngcè tiq gǿ Gvray dang nøtlø̀m we shálv́m nø vjú røt we, mòngkà rø̄shì we, Gvray kaq shvgùn shvtà wa we, vsvng kaq dvbvng we yarì taqkèní shá lúnshìe. 1 Timoti 4 tut 8 ciq taq Gvray dang nøtlø̀m lòng nø ya mvril dvpvt gø, tuq ra mvril dvpvt gø vlǿmlv́m dv́nkà v̄le wae. Yakà lòng nø kv́mv́m vrv̄m we nvng shvngbeí vto vpǿ we kà íe. Wervt rvcv́ngcè lvpat taq vchaq we laqyà tiq lòng nø Gvray dang nøtlø̀m nøt vl lòng íe. Rvcv́ngcè tiqrvp vhánglv́m, rvcv́ngcè tiqrvp vciplv́m wa lòng nø angmaq rvp Gvray dang taq kadv́ngte nøtlø̀me wa lòng taq vnvnge. Ang jǿngni Gvray dang taq nøtlø̀m yà ngì we angpè angmè rvt angcǿ angcè lvpat taq vháng vlún we yv́ngshìe. Tiqløp shvngø̀mré taq nv̀mlat Yesu svng vto yà ngà we nø zv́r taq rvp gø̀mlíng mvrìng kèní í yà ngì. Wervt du zv́r taq cøn nø gvchin móngwál wunjí chuq í yà ngì. Yadø Kristu vdòng é rà we mvtú nø Gvray dang nøtlø̀m nøt vl lòng rvt íe. Gvray dang nøtlø̀m nøt vl we vsvng tiqrvp kèní nø vsvng gvbà, vsvng shvngbeí vlǿmv́m daq we vsvng shvlá goring gv̀mzø̀ léshì daq we íe. Kristu vdòng taq nøngmaq té rà we mvtú tiq lòng í daqe. Vshø̀m angnv̄m angchv̄ng svng mvkok dvdí nøt v̄l we ngà nø Gvray kaq shóngshø̀nge wa dá ngí, vdèò angnv̄m angchv̄ng svng mvshóngshì gǿ nø vyà we vsvng íe. 1 Yohan 4 tut 20 ciq, angnv̄m angchv̄ng kaq shóngshì gǿ nø Kristuò coqcv́ncè ang jǿng íe wa dvtanshìe. Yohan 13 tut 35 ciq, rí mvdv́ngshì we døngjá rì tasvng rí dà bvngke lòng íe. Galati 6 tut 2 ciq tasv̀ng tàle shóngnøt ní vtøtnake lòng íe. Epesu 4 tut 2 ciq mvnoq mvkv́mshìrì svng shóngshìlv́m rvt vdè shvngø̀mré taq v̄l rì kà vzv̀ng nv̀mlat taq shóngshì ràe. Wervt angnv̄m angchv̄ng svng mvkok dvdí nøt v̄l daq we nø shóngnøt kèní léshì daqe. Wervt angnv̄m angchv̄ng svng mèshóngshì gǿ nø mvkok dvdí nøt gø v̀llv́m rvzaqe. Vbì shóngnøt vnvm vchvng rìé, Kristu vdòng té rà we lv̀ngdø̀m laqyà shvlá lòng nø shóngnøt í daqe. Gvray nvng vsvng shvngbe kaq shóngshì lòng íe. Yalòng shóngnøt nø angnv̄m angchv̄ng mvtaq màdvrá vsvng rì ngv̀nshà rì svng shóngshì lòng í daqe. Màtí 5 tut 44 ciq vdè vjú lashì we màvl pvlàcè ku taq shóngshì we shóngnøt í daqe. Gvrayí cv́ngzà cèrì kaq dvtan daqà we shóngnøt íe. Yohan 3 tut 16 ciq akape shóngnøt lòng svng wae. Wervt vnvm vchvng rìé, Yesu Kristu vdòng taq té rà we mvtú rì nø kv́mnøt, kv́mnøt mvdv̀m taq vjàng laqyà shvlá, vjàng laqyà shvlá taq nø cíngrálnøt, cíngrálnøt taq nø vdè góng øp dv́ngshì we, vdè góng øp dv́ngshì lòng taq nø tø̀nzán nøt, tø̀nzán nøt lòng taq nø Gvray dang nøtlø̀m we, Gvray dang nøtlø̀m lòng taq nø angnv̄m angchv̄ng svng mvkok dvdí nøt v̄l we, angnv̄m angchv̄ng svng mvkok dvdí nøt v̄l lòng taq nø shóngnøt èrv́mshìnøng wae. Roma 13 tut 10 ciq taq nø shóngnøt v̄l gǿ nø dvrá dvgø mò we íe wae. Wervt nø shvngbe nø Kristu vdòng taq té rà we mvtú rì taq té mv̀nshàí wa nø dvshat we yayv́ng na ròe. Shvngbe svng pà mvrà